Hai, ripengrang, rimchaksoa a·kirikit akantikon ia gitalgipa angni video-ona, mo. Da·alni golpatani topic-de indake ong·enga. Anga Damalgreni Agustin M Marak ong·a. Da·alo anga maina ia video-ko ra·baenga, na·simang name knarikbo ripengrang. Bang·bate anga town jilarango donggipa Turani manderang, mo, uarangmangna bang·bate ia video-ko taritenga. Maini giminni samsinaba donga. Maina anga Damalgreni Dairy Farm kuligipani owner mo. Damalgreo angni dairy farm donga. Angni milk Turaona re·angenga. Gittim gittimrangoba angni dutrang sokange, aro ramarango nike cha hotel, petrol pump dakgiparangoba on·angenga mo, ripengrang. Uni bidingon anga ia video-ko da·alo mai miksongani taritenga, na·simangna gipin anga chem chem da·alo parakanggen mo. Ripengrang, ian angni dairy farm. Na·simang ia side-o video-ni clips-ko anga mesokatenga. Anga 2000 na skangan dairy farm-ko kulianga da·o, bilsi 25rang ga·apangenjok dairy farm dakamo ia business-ko ka·e cha·a. A·chikrangonide chingaba taba sakranghan rut patchanggipa aro skang changgipa ga·akenga mo. Skang Chandmariba dongachim, Abimang gudam a·chao haida biaba suk janaba donga mo. Chandmariba skang donga, Damalgreo anga donga mo. A·chikrangoni skang iarangko dake cha·chenggiparang gita daka. Da·ode bang·jok matchu jilgiparang mo. Indiba chingade bilongen skang gita daka. Maina angaba jik man·ani bilsionin ikon dake cha·na ba·chenga mo. Angni important business de ian dairy farm-an mo. Turao supply ka·enga, Nepal-rang asong asonge palenga, ia angni dutrangko palenga. Uni gimin, anga da·alo ia angni business-ko, angni dake cha·aniko anga rasong dakatongja. Indiba, bang·a problem-rangko man·ani giminsa ia video-ko taritenga ripengrang mo. Beben, chingade, da·oni gita, angade, gipin jat ong·ja, A·chikan. An·ching A·chikrangde business ka·oba, bang·bata percent-in kaketon dake cha·rongbata mo. Gipin jatrang dake mina chi brine chirangko da tangkana pale dake cha·kujaenga da·o dipate. Maina dingtang dingtang manderangna chingchiko ra·skae palgiparang bisimangba gongsa ong·ni lap cha·nasa, profit-ko man·nasa chingchiko breskae mina dutko palenga mo. Uni chingani bisongna wholesaler system mo. Paikari system, an·ching A·chikrangde paikari ine uibata mo. Wholesaler, indake dakesa bisongna chinga on·enga. Inode chingaan an·tangan chi brine maming on·atode bisong maiko cha·gen? Bisimang chingchiko 80 dake ra·enga, 80 dake ra·enga wholesaler-o mo. Unode bisong 100 palode per liter-o bisong 20-ko kamainaba donga. Indiba chingaba nike mande nokna tikka on·giparang, hotel-rango sualgiparang, petrol pump-rango on·anggiparang, uade chingaba 100-in palenga. Maina chingode chi brinako man·jawa. Indiba chingni dut a·palchi sokangjokode, haida chi gnangba palengarok, chi griba palengarok, uikode chingade uijajok. Indiba, da·alo, bang·bate angni point out ka·atani miksonganide. Uandake mande noko dut ra·giparang, mo, gittim gittimnaba chinga mitamara bajalchi salangenga angni driver-rang, angni manderang. Mitamara gittimo sualenga, mande nok noko, uarangni jana, mo. Nita dutko chinga sepe sepdaldale mina dut watatenga. Inde maiba bang·bata nokrangon complain sokbaenga chingona, mo, dut chirara, dut namja ine mina. Maina chinga nokoba meter nisa, dutni quality baita donga, dut fat baita donga, ia gimikko check ka·esa chinga do·atatenga nokonide. Indiba uchi noko sokangjokode mai dakenga, dut chirarana, dut gittu bokbokpile ritoba cream ong·katja inenang complain ka·enga. Una skangnin chinga namen proof ka·a, mai dake nike ong·na nanga. Dut fat ba tiktak donga. Dutni meter baita ong·na nanga, ia gimikan tip-top donga. Bisongchi sokangjoko maina dut chirara daka, maina dut namjaenga ine mina chinga namen struggle ka·a, namen sandia. Maina chinga mandera public-rangna mangsan sualaijaenga. Personal palgipana mangsan on·jaenga. Chinga dairy-naba watenga. Dairy-ode dut quality namjaode, dutko·n accept ka·ja. Aro dutko return ka·a, mo. Io meter check ka·esa chinga dutrangko watatenga. Ini gisepon maini a·sel noko rite, noko ra·e ringgiparangara maini a·sel dut complain i·baenga? Da·o anga detail-ko aganatna ini reason-ko ne. Chinga baita ba·sak nokrangko chinga proof man·jok mo. Beben saoba bi·sana ra·enga, saobade an·tangtangan cha ringenga, dut ringenga mo. Uan dakgiparangna dut sokangani ja·mano, nok nokgiparangde, dut ra·gipa owner-rangde 9 baji, 9:30, 8 baji dakarangosa malik dal·dalgiparangde chakatenga. Indiba chingni dut, chingni manderangni dut sualangmiting somaiode, noko dongpagiparangsa, noko cha·pagiparangsa dutkon receive ka·soenga. Bisongon dut ritenga, bisongon cha ritenga, mo. Chinga nokni nokgittamko indakgipa manderangko proof man·jok. An·tangtang nokgipa chakatna skang mitamde dutrangko ringenga. Ringemina chi rudape rite donengjok. Unode dosde chingaba ong·aijok, bisongni dutde chi grangani. Indiba kema ka·bo, noko rogiparangba namgipade nampaenga. Indiba bang·bata noko cha·gipa rogiparang indike dakenga. Noko cha·gipa rogiparangko giplakkode, chu·gimik manderangkode aganatjaenga. Kema ka·bo, bi·sarang, mo, noko donge poraigiparang, nokna kam dakchakgiparang, anga gimikkode matnange aganatjaenga. Indiba indakgipade indakbebea, chinga nokni nokgittamko skang baitaba salna skangan chinga proof man·a, baitaba bilsina skangan proof man·a, rim·a man·a mo. Ini ja·mano jensalo ia manderangko rim·a man·emina mitamde out ka·jok, mitamde ka·chae manenge donjok, unode dut namaijok. Uandakgiparangba soka. Unigimin angaan, haida angaan dut namako on·atnaba donga. Haida saobade anggita dut business ka·e cha·gipa, matchu jile cha·gipa saobade brinengnaba donga. Ikoba matchu malik dakgipa, owner dakgiparangnaba gimik daide angaba chakna man·ja, mo. Maina angade matchu jilna a·bachengon mang 100 bataonisa a·bachenga. Mang 100 mang 12 dakerang jilachim. Da·ode kometa, bilongen jengrang man·a neng·a. Maina jeng gittangko on·jaode dut chatja, dutba similja. Dana on·a baksanaba matchuna tangnan jengkoba on·chapa, mikelkoba on·chapa. Ian dakgiparangko gimikko on·na man·ode dutrangba similgen, dutrang chatgen, rimitgen, colour ong·gen. Mo, indike dake maintain ka·na ga·aka. Da·alo angni iako aganatana, noko cha·pagiparang, noko dongpagiparang gisik sanabe, namgipakosa, namgipakode aganatjaenga, namgiparangde gisik saaniba dongja una. Mo, unigimin beben chinga, anggita dakgipa cha·bokgipa, togigipa ong·genchim ong·ode, skang angni dut palchengani somoio, matchu jilchengani bilsirango mang 100 mang 12 dongachim. Ini miting anga litre 800, litre 1200-rangna kingking anga dut paljok. Inon mai daka? Turani manderang, anga gittimkode aganatjawa. Dut rimit plik kattiko ra·ango, na·simang maibako brinani minate chingkon dokna am·a, dut kattiko ra·angode. O, indakode chi brinosa nama ma ni minate chinga chi brine palode mai ong·genchim? Indiba iarangara angni nang·ni nama kamni ong·ja. Uni gimin tale detail-ko agane nama dutkon on·enga. Whole Tura gimikan anga skangode angni dutan gipachim. Indiba da·ode anga an·tangba matchurangko komitjok, jengrang man·a neng·a. Uni gimin ripengrang, da·alo anga na·simangna iako golpoatade, angni business-rangba basakobade flop ong·na am·a, mo, manderangni rokomari dakanichi, unasa iako on·titi golpo gita dake ra·bae golpoatenga na·simangna. Iko agane da·alde angni video-ko iano nitong ripengrang. Sahibrang, sir-rang, name knae ra·rimbo. Darangna skidoate dongjaenga, indiba reason-ko detail-ko aganatenga, ne, ripengrang. Iko agane ia angni video-ko iano nitong ripengrang. Bye bye.